Ladies and gentlemen, the blue waistband, we have Mr. Surhoneyi Soho. He is celebrating his 25 years in the wrestling arena. Also, the first runners-up of the Phek Area Wrestling Association 2021. Katü küralü, thecho thi küva za sü kha küsü, Surhoneyi Soho Phek Area veva de. Rüzhü tsüsü de, ami phe kümo mishizü metro le bele. Second round sete kümo lo report ki de le. In red waistband and white shorts, we have Mr. Surhoneyi Soho of Phek Area Wrestling Association. And his opponent, Mr. Puto Sakamo of Secheku Wrestling Association in blue waistband. Hi solo rüzüdo küva, nütülü vasa tüni Chozuba area. Bu kre thüo, Kroto Kapho Khezha Khuzha Tepe Sports Association. Nini bu shiri ne do tiji thale no no mese ziyo. Katü kürelü, Petro Kaketsuko, Surhoneyi Soho, Phek Area Wrestling Association, puno veta. Hini lo hini ji wo zo chi le ji küzü po, no ri mi che ya zo. Kümüshe küzü po. Kümüshe küzü po oko Nagaland Wrestling künü hihi February 28 ke süsü künü küzü sü tito. Mo thüma mütü shi nyetü degree no vo pesü de tizü no küche shozü yo. Second sümüri lüde. Second kiri pumu. Second pumu. Mure sü lori jolo kütayo hi, Velu Tongyakha Chozuba area. Ukrekho füphe chepa tümüza sü lori jolo kütayo hi, Surhoneyi Soho Phek area. Hini künü to küva sa le künü la zü küdo. Wetepe Lomi, Khezha Khuzha Tepe area, ukrekho Teve Roho, Secheku area. Hini hi to chibala vedo. Kewe chalo akami, pukizü ze, veküto müteo. Hipu ibiji, kewe chalo akami, nongwe le, iwe point bele, ne, veküto. Second simuli zote. Second kiri pungu. Second pungu. Katü künalı referee to zasi kaküsü, füphe tepa kümüre küsü, venue